I think it's live. Hello, everyone. নমস্কার হাবিরে। বারো আজি আরাক এপিসোড হান লইলাং আমি। আজিকার গেস্টগো আমার আপকামিং ইয়াংস্টার্সর গ্রুপ আহান, ইমার ঠার কোর। যেহান আই থিংক হাবিয়ে হারপাসি, চিনেসি, তানু বহুত মানে হবা হবা কাম করিয়া যিতারাগা। এন্ড আরাকউ তানুর ইন্টারেস্টিং মানে যেমন প্রজেক্টস কিতাকিতির গজে আজি আমি খানি ডিসকাস করতাঙাই। আনতে মি ইমার ঠার কোরর যেগো ফাউন্ডারগো বীরবল সিনহারে আজি এপেই ডাহেসু আর কি। হ্যালো বীরবল। হ্যালো দি। হাই। পয়লাতে লাইক, নিয়ামপা থাকাত জানাউরি কি এহানাত ডাকদানির কামরে। বারো দিদির যেতা কাম এতা মি আগেত্ত লাইক, 2-3 ইয়ার্স আগেত্ত চেয়া আসু। তারপরে এতা, তে আই ওখানে দি থাকাত জানাউরি মোরে ডাকদানির কা। থ্যাংকস টু ইউ টু, টাইম নিকালিয়া, বিকজ মি হারপাউরি তোরতা এবাকা প্রজেক্টস কিতা চলেসে তোর মানে কলেজর, but somehow you took the time to, you know, come for the episode. হান্তে বিফোর উই মুভ এহেড, হান্তে বীরবল তোর সম্বন্ধে খানিহান যেমন ভিউয়ার্সরে মাত যেমন, you know, about yourself. We want to know about a little bit যেমন তোর বারে মে। হাই, মোর নাঙহানতে বীরবল সিনহা, বারো মি এমে গুয়াহাটিত থাউরি, গুয়াহাটিত জরম অসু। বাট মোর বাবার আছিল গাঙহান উল্লে শ্রীকোনাত, বারো মোর ইমার গাঙহান ভগতপুরে। বারো মোরতা মি এবাকা যেহান সোশ্যাল ওয়ার্ক স্টুডেন্টগো, তে এবাকা ইন্টার্নশিপ কিতাকিতি করিয়া আসু। বারো মোর ইন্টারেস্ট হিসাবে, I am a poet and a rapper. And I love to research about our BM origins, development, and the language. আনতে যেমন, অবভিয়াসলি, যেমন তোরতা এরে ইন্টারেস্টহান আগেত্ত আহিলতা না কিসাদে ডেভেলপ অইলতা? এদি, যেহান কালচারাল জিনিসহান, আদি। হ্যাঁ, কারেক্ট। দি এহান পয়লাত্ত মোরতা নেই আছিল। It's like very recent, 3 years ago. উতার আগে মোরতা, লাইক, মি যেসাদে মানে এনভায়রনমেন্ট আহানাত আছিলু, বা যেসাদে এনভায়রনমেন্ট আহানাত মি থানা মনেইলু, ঔ এনভায়রনমেন্ট আহানাত আমার মানু নেই আছিলা। লাইক, মালঠেপে যানা আনা উতাও মোরতা কোনোদিন মানে, দুখুম তিনখুম গেসুগা মানে, বিফোর 3 ইয়ার্স এগো। আরো আমার রাস চানক বা ফিরাল তাংতারা, মানে হুকাংকাং জিনিস মি এক্সপিরিয়েন্স নাও করেসিলু। তে রিসেন্টলি 3 ইয়ার্স ইমার ঠারর থ্রুয়ে মি এক্সপিরিয়েন্স করুরিতা হুটু মানে কালচারে বা এন্ড ট্রেডিশনসে আন, মি ইমার ঠারর থ্রুয়ে মি বহুত হিকলু, হিকৌরি, বারো বাক্কা কতহান জিনিস এক্সপিরিয়েন্স করলু যেতা মি নাও করেসিলু। সো, ইমার ঠার মানে যেমন অবভিয়াসলি তি মোর লগে যেবা টটরাছিলে, তি মাতেছিলে মোরে যে দ্যাট ইমার ঠার কোর উহান মানে পয়লার নাঙহান নাও আছিল, it was a different name. আদম আমারে যেমন তোর ইমার ঠার কোর উহান কিসাদে অইল, এহানর কনসেপ্ট এহান, আইডিয়া উহান, and I am sure that তুমি ডিফারেন্ট ডিফারেন্ট যেমন, ইউ নো, উইংস মাতে দেয়া পারিয়ার, যে মানে তুমি কালচার, পোয়েট্রি, আর্ট, উতা মানে হ্যান্ডেল করে, হান্তা I am sure that তোমারতা বহুত ডাঙর টিম আহান আছি, রাইট? সো আমারে খানি তোর মানে ইমার ঠার কোর উহান কিসাদে আরম্ভ অইল, উহানর কনসেপ্ট, আইডিয়া, এন্ড টিমর উহানর আমারে খানিহান মাতার গি। এদি, দি যেহান, অকরাগো যেহান অসিল, উহান হেনরিদার পোয়েম আহান আহিলতা, টি ফিরাল মাতিয়া। ইয়েস। তে মোরতা ঔ সময়ত কালচার এন্ড ট্রেডিশনে মাতিক ইন্টারেস্ট উহান নেই আছিল, বাট লিটারেচার, পোয়েট্রি থ্রু আছিল। কিয়া বুললে, ইংলিশ, হিন্দি, আসামিজ এতাত মি করলু, মানে, মি নিজে এক্সপ্রেস করানির কা করলু। তে উবাকা হেনরিদারে মি ফেসবুকে দেহেছিলু, ঔ পোয়েট্রি উহান তা পোস্ট করেছিল। তে উবাকা দাদারে মি মাতেছিলুতা, দাদা মি এরে তোর কবিতাহান মি হবা করে একদিন ভিডিও আহান হংকরতৌ। উসাদে কিরা আহান মাতেছিলু। তে উতার পিছে মি বছর আহান পুরা ঘোস্ট, মানে মিও নিজে সোশ্যাল মিডিয়াত নেই, পুরা গায়ব, নেই আছিলু মি। তে উতার পিছে পোয়েট্রি নিংসা বুলিয়া পেজ আহান মি হংকরলু। তে উহানাতো আমার মানুর পোয়েট্রিও ছবি নেই আছিল। নরমাল মি করুরি জিনিস উতা, বা ফিলোসফিক্যাল বা স্পিরিচুয়াল, উসাদে টাইপ রিলেটেড, মোরতা যেতা ইন্টারেস্ট আছিল। তে, উতা কিতাকিতি পোস্ট করলু, কোটস কিতাকিতি দিলু। তে, উবাকা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠার মাতিয়া পেজ আহান আছিল ইনস্টাগ্রামে। তে তা আমার ওয়াহি উতার মিনিং মানে পোস্ট করলো। তে, উবাকা মিও মানে তারাংতো মানে খানি মোটিভেট অইলু, দেখলু কি আমার মানে আমার জেনারেশনে এহানে করিয়া আসি। তে, তারে মি কন্টেক্ট করলু, কন্টেক্ট করিয়া মাতলু কি হেন মোর লগে কবিতা আহান আছে, জবর হবা মানে। এহান হুনিয়া মোরতা বিয়া গুজবাম্পস আহিছিল। It's a very powerful. Right, right. জমজি, মানে, উহান হুনিয়া মি হেনরিদারে কন্টেক্ট করলু গো। দাদা তি, আমার ঠারর লিরিক মি কিহান পাকরতু, তারে সাজেশন আহান করেছিলতা। তা আমারে সাজেস্ট করেছিল কতহান লিরিক। তে, উতার পিছে তা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠার, তার লগে মি, আমার লগে উবা কমিউনিকেশন আহান অইল। তে, উবা আমি দুগিয়ে কোলেব করিয়া ঔ ভিডিওহান আপলোড দিলাং। ওকে। তে, উবাকা জাস্ট আমার ইন্টেনশনহান এহান আছিল, আমার ঠারর কবিতা উহান খানি মানে আপলোড হোক মানে, কোনো রিচ হোক, এঙ্গেজ হোক বুলেও আমার কোনো ইন্টেনশন নেই আছিল। এমাতিক এক্সপেক্টেশন নাও আছিল। আমি জাস্ট আমার কর্মহান করিয়ার, আমি করিক, বারো মি প্রমিস আহান করেছিলু বুলে, মুরগত থাইল মানে, এবাপেয়া নাও করেছু। উহান পার্সোনালি বারো কোনো এক্সপেক্টেশন নাও ইয়া করেছিলাং জিনিসহান। তে, উহান করানির পিছে রিচ আহান আহিল, মানু ইন্টারেস্টেড অইলা। তে, আমি চেষ্টা করেছিলাং ভিডিও উহান ইউথর ভিতরে এঙ্গেজিং করানির কা খানি এস্থেটিক টাইপ না, দেখতে হবা আনি মানে প্রেজেন্টেশন উহান। তে উতা কিতা ইতি মাইন্ডগত থয়া মানে ভিডিও উহান আপলোড করেছিলাং। তে উহান সাকসেসফুল অইল লাগে মানে আমারতা। তে বহুত উহান মানে যেমন, আই অ্যাম শিওর দ্যাট তুমার কন্টেন্ট উহান যেবাকা তুমি হংকরেছিলাই উপেই, আই থিংক টিম মানে কুংবাগই মোরে সেন্ড করেছিল আর কি। And I also congratulated you guys that it's a very good initiative মাতি আর কি। তো তারপরে কন্টেন্ট উহান মানে বহুত হবাই, যেমন তুমি উহানরে কিসাদে ইউথ সেন্ট্রিক করানি উহান তুমি ফোকাস করলাই, রাইট? অ্যান্ড তুমার টিম মানে অন্য মেম্বার্স তে কিসাদে অইলাই মাততে পারে and how the name came? এদিয়ে, তে হাই, আমি দুগিয়ে মানে তিলয়া আপলোড করলাং, তে তার পিছে সুমনে কমেন্ট আহান করেছিল উপেই। কিয়া বুল্লে উপেই বাক্কা ঠার, বাক্কা ৱাহি আছিল, যেতার মিনিং আমি নিজে না হারপাছিলাং। তে ঔ ৱাহি উতা সুমনে মানে ইকরিয়া দিল, এহানর মিনিং এহান, খৌরাং মানে ডিজায়ার, লিশিং মানে 1000, তো এসাদে তাই কি কমেন্ট আহান করেছিল। তে উহান দেখিয়া মোরতা লাগিল কি, আই থিংক, এসাদে ইউথে যদি পুলয়া যদি কাম আহান করিয়ার আমি বাক্কা জিনিস করে পারতাঙাই। তে উবাকা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠার বারো সুমনরে দুগিরে কন্ট্যাক্ট করলু। তার পিছে রিশারতা পোয়েট্রি লিটারেচার ইন্টারেস্ট আছিল। তে তেইরেউ কন্ট্যাক্ট করেছিলু। তার পিছে রুচিরা, তেই আমার one of the youngest members মাতানি য়াকরের। তে আমি যেবাকা মানে পোস্ট করেছিলাং, কুংগ হমানি মনারাইতা বুলিয়া টিমহানাত, তে তেই পয়লা মানে রিপ্লাই করেছিলি। তে উসাদে আমি পাঁচগো অইলাং, পাঁচগিয়ে তিলয়া উবাকা মানে গ্রুপ আহান হংকরলাং। তে ঔ সময়ত মি কিন্তু স্টোরি ডালিয়া আহিলুতা imarthar.poetry বুলিয়া। কিয়া বুল্লে উবাকা আমার ইন্টেনশনহান হুদ্দা পোয়েট্রি আছিল। ওকে। তে কিন্তু সুমনও হমিল, রিশাও হমিলি, রুচিরা, তে তানুর হাব্বিরতাও নিজর আইডিয়া আহান আছিল, তানুর নিজর ভিজন আহান আছিল, কিতা আহান করানি, আর এক টাইপর জিনিস। তে রুচিরারতা হিস্ট্রি খানি আছিল ইন্টারেস্ট, কালচারে আছিল, রিশারতাও কালচার ট্রেডিশনসে আছিল, সুমনরতা লিটারেচারে আছিল। তে আমি খালকরলাং তুমি ডিভাইড করলাই আর কি, মানে, you know, that who will handle what, right? এদি, অলসো মেডি মেডি ডিভাইড আহান করেছিলাং। হ্যাঁ, সো যেমন মানে অবভিয়াসলি তুমি পোয়েট্রি, লিটারেচার উতালো নিয়াম ইন্টারেস্ট অয়া পয়লা পয়লা যেবাকা করলাই যে উপেই, যেমন অবভিয়াসলি কারাং কারাংত, অবভিয়াসলি তি আহান মাতলে হেনরি দারাংত তুমি রেফারেন্স লইলে, আরতা কুংগ কুংগলো তুমি অ্যাপ্রোচ করলাই? আমার মানু যেমন যেতা পোয়েট আছি, যেতা লেখতারা, You know, so তো কারে কারে দে তুমি রিসার্চর কা উবাকা, কার কার লগে তুমি করলাই আর কি? এদি, একদম স্টার্টিং মানে অকরা করলাং বাকাতে আমারতা মানে কানেকশন নেই আছিল মানুর লগে, যেতা এতাত থাইতারা। তে মি তে ঔ সময়ত সাহিত্য পরিষদ, সাহিত্য সভা আছে বুলিয়াও না হারপাছিলু আমার। ওকে। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কমিউনিটি। অলসো এতা মোরতা কোনো আইডিয়া নেই। রাইট। It's like, I want to do it, so just dive into it বুলিয়া করলুগা। তে আফটার, লাইক, 4-5 মাস পিছেদে মোরতা মানে মি হারপেইলু কি আমার সাহিত্য পরিষদ, সাহিত্য সভা এতা আছে। তে উতার আগে তে আমি একদম পয়লাতে ইন্টারনেট লয়া করলাং দি। ইন্টারনেটে মানে যেতা রাতে রাতে ইনফরমেশন আছে। ইনফরমেশন। ওকে। রাতে রাতে স্ক্রোল করলাং, মানু এসাদে গেম খেলতারা মানে ইন্টারেস্ট অয়া। আমি উসাদে মানে স্ক্রোল করে করে মানে উসাদে নিকাললাং ইনফরমেশন, একদম পয়লা নিকাললাং উবাকা। তে উতার পিছেদে আরাকউ যেতা জেঠা জেঠি আছি আমার, ইয়ো, লক্ষ্মীন্দ্র জেঠাবা, যে গুয়াহাটিত থার, তে মি মানে খবর আহান পাছিলু কি আমার ঘরর কাদাত আগো এসাদে মানে মানু আগো আছে বুলিয়া। তে তার ঘরগো আমার, লাইক, নিয়াম দূরি নাগই, 10 মিনিটস কিতা অইতই আমার ঘরেত্ত। তে মি মাতিক মানে পার্সোনাল ইনফরমেশন না হারপাছিলু কিতাও। জাস্ট ফেসবুকে মানে হারপেইলুতা, তার ঘরগো সাতগাঁওত আছে, গুয়াহাটির। তে মি মানে আপ্পানে একদিন গেলুগা। লাইক, নিজে ইন্ট্রোডাকশন আহান দেনির কা, নিজে ততারানির কা গেলুগা। তে উপেই য়ারিপরি অইল জেঠাবার লগে। তে বাকা আমার ইমার ঠারর যেহান আমি প্রজেক্টহান করিয়ার, কালেক্টিভহান ফর্ম করেছি, উহানর গজে তারে বাগেইলু। তে তাও নিয়ামপা হেল্প করল, তার যেতা ইনফরমেশন আছে উতালো। উহান মানে তুমি রিসার্চ উহান যেমন, obviously there is a process, right? I mean, তুমি রিসার্চ উহান কররাই, পরে গিয়া উহান তুমি যেমন কন্টেন্ট ফরম্যাট আহানাত কররাই, either it is reel or carousel, উসাদে ফরম্যাট আহান, তে ঔ রিসার্চ উহানাত যেমন তিউ দেলা ইনভলভ না বাকি অন্য মেম্বার্সও হাবিয়ে ইনভলভ অয়া করতারাতা? এদি, উহানাত মানে হাব্বি থাইতারা দি, যেগরতা যেহান ইন্টারেস্ট মানে। হাব্বি পোস্টরতা আলাদা আলাদা। আমি কিহান করে দিছি, যেকোনো পোস্ট আহান ডাললে, যেগই করেছে, যেগই রিসার্চহান করেছে, বা যেগই আইডিয়াহান, কনসেপ্টহান নিকালেছে, উতার নাঙ উতাও আমি দা দিয়ার। ওকে। কুংগই ফটোহান এডিট করেছে, উহানিও দা দিয়ার। তে মানে যেগই যে কন্ট্রিবিউট করেছে, হাব্বির মানে লিস্ট উহান থার। তো ঔ আর্ট উতা যেহান মানে, I have seen some art, যেমন প্রীতিরে মি চিনেছু, তেইও যেমন তুমার লগো আর্ট করিরি, অ্যান্ড তার আর্ট উতা যেমন তুমি হাবি আর্টিস্ট মানে যেমন প্রীতিও করিরি উসাদে, বিকজ ক্রিয়েটিভ যেতা আর্ট থার উতা তে কুংগই করতারা, ট্রেডিশনাল আর্ট উতা? মানে আমার পেজহানাত যেতা আর্ট পোস্ট করিয়ার উতা দিয়ে? হ্যাঁ, যেমন মি রিসেন্টলি আহান দেখলু, আনুরে লেহাউর উহান। লেহাউ মানে, হ্যাঁ, ক্যারাউজেল আহান যেহান দেখলু, দ্য কাইন্ড অফ আর্টহান মানে ইট ওয়াজ ভেরি বিউটিফুল আর কি, অ্যান্ড উহান যেমন কুংগই করেছিতা? উহান দি আমার ইমার ঠারর গো, শ্রেয়া বুলিয়া, গুয়াহাটির গো। আচ্ছা। শ্রেয়া সিনহা। Okay, okay. তে মানে আমার প্রজেক্ট আহান করি আহিলাং তা, লেহাউ রিভাইভাল, উহানর মিটিং উহানাত তেও আসিলি। তেও মানে ইনিশিয়েটিভ আহান লইলো কি মিও লেহাউ আহান মি আর মানে ডিজিটাল আর্ট করতে। সো এহানাত মানে যেমন মি জাস্ট আঙকরানি মনাউরি আরাক জিনিস আহান that now you guys are trying to revive, I mean, obviously this culture, heritage, literature, এতা অলরেডি আগেত্ত মানে আসিল, বাট সামহাউ তুমি উহানরে, ইয়াং ক্রাউড উহানরে টার্গেট করিয়া, তানু মানে visually you focus more on visual content, right? আই মিন, রিলস, ক্যারাউজেলস, উতালো যেমন তুমি মেসেজ উহান দিলাই হানতে, what do you think that how it is working? উহান যেমন কিসাদে ওয়ার্ক করাত লাগেছে, উহান ইয়াংস্টার্সরাং কিসাদে ফৌ ইত লাগেছে? Is it really working? যেমন তুমি এবাকা পেয়া হারপা থাইবাই নাই দ্যাট ও কন্টেন্ট উহান ওয়ার্ক করের তা না, না করের তা মাতিয়া। এদি, এহান মাতানির আগে আরাক জিনিস আহান অ্যাড করতৌ কি যেহান এরে revival of culture revival, tradition, language, literature, এতা আগেত্ত চলি আছে মানে। এতা বহুত আগেত্ত করতারা। আমার যেতা পুরানা অর্গানাইজেশন আছে, তানু করতারা। বাট মোরতা লাগিল এতা কি আমার গ্যাপ আহান আছিল মানে, কি ওল্ড জেনারেশন বারো নুৱা জেনারেশনর বুকগর যেহান কমিউনিকেশন হান অক বা কিতা হান, গ্যাপ আহান আছিল, যেসাদে মোরতা ফিল অইল। তে উহান অইলতা যেহান কালচারাল প্রাইড আহান যেহান থার, উহান আগেকার জেনারেশনরতা নিয়াম আছিল, মোরতা লাগের তা। আমার জেনারেশনরতা উহান কমিল। এবাকা বারো গ্রো ইয়া আহের বারো। উহান মানে তোরতা কিয়া লাগের তা কি, what do you think, what is the reason behind that? মোরতা দুহান তিনহান পয়েন্টস লাগের মোরতা। আহানতে কি, নিজর কালচারর ট্রেডিশনাল ল্যাঙ্গুয়েজর গজে ইনফেরিয়রিটি কমপ্লেক্স আহান থার। আমারে মক করতারা, নকলি মণিপুরী, নকলি মণিপুরী বুলিয়া, বা বেঙ্গলি মেইতেই মিক্স বুলিয়া, উসাদে জাগা আছে মানে উসাদে মক করতারা। মি নিজে এক্সপেরিয়েন্স করেসু। আমার মানু অলসো উতা ফেস করে, তে অফ কোর্স তার ভিতরে ইনফেরিয়রিটি কমপ্লেক্স আহান আইতই। তার নিজরে রিপ্রেজেন্ট করে খানি আহান লাজ পেইতই। মি উহান ফিল করুরি। যদি প্রাইড উহান যদি থাইলইস, তে তা উহানর কা আরকু কাম করলইস। ও ট্রেডিশন উহান আরকু ফ্লেক্স করলইস। বা ল্যাঙ্গুয়েজ উহান আরকু ফ্লেক্স করলইস। তে ও কালচারাল প্রাইড উহান নেই, ইনফেরিয়রিটি কমপ্লেক্স উহান আছে, উহান আহান রিজন হান। আরাক আহান অইলতাই আমার আগেকার জেনারেশন উতাই মানে, আমি বাক্কা ডেভেলপ অইলাং মাতানি য়াকরের, কি মাইগ্রেট অয়া আমি আলাদা আলাদা জাগাত গেলাংগা। তারপরে মোর বাবাও গুয়াহাটিত শিফট অইল। পিছেদে আগেকার জেনারেশন বহুত আলাদা আলাদা জাগাত গেলাগা, আলাদা দেশও গেলাগা। তানুর যেতা জিপুত আছি, তানুরতা কমিউনিটি হানর কালচার ট্রেডিশনসর লগে টাচ উহান কমিল। টাচ উহান কমিল হানতে বানাহান কমিল। উহান ফিল করুরি। আই থিংক মি মোর মানে যেহান মানে হোয়াট আই হ্যাভ অবজার্ভড, উহান মোর অবজারভেশন হান, উহান অইলতাই এবাকাও যেহান আমি দেহিয়ার আর কি, that language, especially talking our mother tongue, এহান মানে মি দেহেসু আর কি, যেহান গরে মানে টটরানি উহান ইম্পর্টেন্ট। অফ কোর্স মানে শৌ যেমন বাহিরে যিতারাগা, স্কুলে টুলে যিতারাগা হানতে ডিফারেন্ট অ্যাটমোস্ফিয়ার আহান অর, ডাইভার্স কাইন্ড অফ ল্যাঙ্গুয়েজ আহান অর, শৌরতা কনফিউশন অর আর কি। But what I have seen is যেতা প্যারেন্টস মানে গরে টটরতারা ইমার ঠারহান রেগুলারলি, শৌ উগই পয়লা মানে মাতিক হার নাপেইতই, বাট গ্র্যাজুয়ালি ও শৌগর লগে টটরিয়া থাইলে উহান পিক করতে আর কি। যেহান মানে মোর মনে অর it's also the responsibility of parents কি তানু মানে ও কালচার উহান যদি গরেই না থইতারা and they prefer to talk in a different language with the kid, then উপেইত মানে ও শৌ উপেইত আর ডেভেলপ না অর, অ্যান্ড ইনফেরিয়রিটি উহান আহে পড়ের গা আর কি। নিজর ঠারহান টটরানিরকা আর কি, হারপেইলে। সো এনভায়রনমেন্ট উহান আর, ফার্স্ট রিজন ইজ এনভায়রনমেন্ট, আশেপাশে মানু কম অইতারা নিজর ঠারর তা, যেমন যেতা স্পেশালি বাহিরে থাইতারা উহান। But somehow I felt that এরে যে তুমি যেহান আরম্ভ করেছ এহানে যেমন I have seen lot of youngsters are engaging. দ্যাট মিন্স তানু মানে উহানলো হয়তো কানেক্ট করে পারতারা, or you got the message right, or somehow, like, I just wanted to know কি উহান কিসাদে যেমন তুমি এসাদে ইয়াংস্টার উহানরে, ক্রাউড উহানরে পুল করলাইতা, বিকজ আগে তো there are a lot of groups who are talking about our culture, heritage, right? Even you are associated with one of the groups, right? কিন্তু তোমার এহানে কিহান করলো যে only it is catering to a specific group, that is youngsters. হারপেইলে তা। আহানতে মি আহান আঙকরানি মনাউরি that is it like you guys are selective participation আহান মোরতা ফিল অর। ইন অ্যানাদার ওয়ে ইয়াংস্টার্স মানে অন্যতাত গিয়া মাতিক ইনভলভ না অইতারা, but they are very selective in terms of their participation in, you know, any kind of এসাদে যেমন লিটারেচার অর কালচারর গজে টপিকে আর কি। So what do you think? এহানর গজে যেমন, what do you think? What is your opinion on that? এদি। মোরতা খানি সাউন্ডগো নাহের এদি, মি আকখুরুম। মোরে হুনলে তা তি? না। হুনলু, হুনলু দি। তোরে হুনলু দি। মানে, খানি আহান মোর ইয়ারফোন আহান খানি প্রব্লেম হয় দা। ওকে, বাট মি তোরে হুনে পারুরি। Hello? এডি। You can speak, I think. মি হুনে পারুরি। আই থিঙ্ক ভিউয়ার্স হুনে পারতারা। ও, হাই দি। তে দিয়ে যেহান মাতলো, আমি কিসাদে ইউথর ভিতরে আমি এনগেজিং করে পারলাম। তে দি, মানে আহান যেহান অ্যাকশন আহান থার, ঔহান নলেজ প্রিচ করানি। ঔহান জিনিস আহান, ঔহান আমি হাব্বিয়ে করিয়ার। কিন্তু আরাক জিনিস আহান, যেহান নিয়াম ইম্পর্টেন্ট, ঔহান ইলতাই কালচারাল প্রাইড, বারো মাতুরি দি। কিয়া বুললে এবাকা নলেজ ঔহান, এবাকা মোরে যদি কুংগই লেরিক আহান যদি দিতারা, তে মি ঔ লেরিক ঔহান হাপ্তা আহানাত পাকরিয়া মি নিয়ামপা ইনফরমেশন মি কালেক্ট করে পারতৌ। বাট মোরতা কালচারাল প্রাইড নেই, কিউরিওসিটি নেই, তে মি লেরিক ঔহান থাইলু, না উপা করতৌ। তে মেইন রিজন আমার কালচারাল প্রাইডহান যদি আহের, হাব্বিয়ে নিজর ঠারহানর গজে ইন্টারেস্ট আনাইতই, কিউরিওসিটি আনাইতই। তে আমি ঔহানে চেষ্টা করলাম কি, যেতাউ আমি জিনিস করিয়ার ঔহান, যেহান মাতলু আজিকালির স্ল্যাঙে, এস্থেটিক অনা, দেখতে হবা লাগানি। তানু কুল খালকরানি, মানে কুল ফ্যাক্টর বুলিয়া মাতানি য়াকরে। কিয়া বুললে, যতহান পেয়া তানু ঔহান, আমার মানু এবারে আমার জেন জি, জেন আলফা, যতহান পেয়া তানু ঔহান কুল নাউ খালকরে, তানু ঔহান নাউ দিতাই। তে তানু কনজিউম করে পারানি। You mean to say you have cracked that? ক্র্যাক না মাতুরি দি, কিন্তু হাই, আহান জিনিস আহানতে মানে, আই থিঙ্ক ঔ কুল ফ্যাক্টর ঔহান তানু যদি, আমি যদি দে পারিয়ার, যেহান দেনিউ লাগে দি, হাব্বি কালচারে ঔহান করা ধরেসি বা বহুত আগেত্ত করি আসি। বেঙ্গলি কালচার হক, আসামিজ কালচার হক, তানু কুল ফ্যাক্টর ঔহান তানুর ইউথরে দেসি। কারেক্ট। লাচিত বরফুকন মাতলে একদম, মানে, প্রাইড আহান আহের ইউথর বুকত। কুল, মানে, পার্সোনালিটি আগো। অ্যান্ড মি, মোরে মানে, মি যেবাকা ইয়াংস্টারসল যেবা ততরলু নাই, অ্যাবাউট দিস থিং, বেসিক্যালি বহুত ইয়াংস্টারসে এহানউ মাতলা আর কি that support from the elders of our BM community is very less. যেমন মানে ইয়াং শৌৱাগই আইডিয়াহান দিলা আর কি, এহান করিক মাতিয়া। ঔপেই মানে তানুরে আইদার লাইক ইগনোর করতারা, যেমন ठीक है कर ले, করতাঙাই পরে, উসাদা টাইপ আহান, পরে নাইলে মাত্তাই মানে যেমন এহানে মাটিক মানে যেমন, ইয়ে করে নুৱারতাঙাই। উসাদা মাতিয়া যেমন তানুরে জিনিস ঔহান নাউ দিতারা আর কি, করানির কা। অ্যান্ড ঔহান তোরতা ঔহান ফিল অরতা, like what is the kind of support that you have got from our communities, মানে এল্ডার্স, আরতা যেতা মানে অলরেডি আসি পজিশনে? হেরি, মিউ মানে যতহান হুনেসু, তে ঔহানর মতে হাই, আমার যেতা জেঠা জেঠি আসি, হাদিত আমার আইডিয়াজ ঔতা মানে মাটিক সিরিয়াসলি না হয়ে যারাগা, because we are still learning, maybe ঔহানউ রিজন আহান। বাট আমারতাউ এনথুসিয়াজম ঔহানউ আসে। সো আই থিঙ্ক ঔহানউ রেসপেক্ট করানি লাগে। তে ঔহান মি হুনেসু, দেসু। কিন্তু ফরচুনেটলি, মি পার্সোনালি, মি সাপোর্ট পাসু দি। ফরচুনেটলি, মানে মোর পার্সোনাল এক্সপিরিয়েন্স আহান যদি হক, মি যেগতে গেসুগা সাপোর্ট পাসু দি। জেঠা জেঠিরাংত পাসু, মোরাংত মানে, লাইক, 60 এইজর মানুরাংত পাসু, 30-40 এইজরাংত পাসু। তে মোরতা পার্সোনালি কোনো ইয়ে নেই দি। লাইক, কমপ্লেইন্টস নেই। তে তুমার টিমহানাত, আসি। আসি, মানে, আসি আসি। মানে মি দেসু, দেসু। ইয়া, আই মিন ঔহান মানে, মি প্রায় মানে ইয়াংস্টারসর লগে ততরউ, পে তানুর মানে থটহানউ ঔহান প্রায় থার আর কি। And that's actually a major issue because গ্যাপ ঔহান যদি কম ইয়ে নার আর কি between these two generation, then I think it's difficult to work together. যেহান মানে, অন্য কমিউনিটিজে যেবা তি দেখতেই ডাঙর প্রোগ্রাম আহান যেবা করতারা, তানুর কালচারাল ঔ মা, তানু যদি কোনো ডাঙর, ইউ নো, যেমন কিহান আহান করিক মাতলে, you can see all the age group working together, right? হাই। সো আই থিঙ্ক ঔহানেই মানে সোসাইটি আহানর প্রগ্রেস আহান আর কি, when all these age groups are working together for a bigger goal, right? অ্যান্ড ঔহানেই আর কি, আই জাস্ট ফেল্ট দ্যাট তুমারতাউ উসাদা অসিলতা নি কিতা নি মাতে, I just thought of asking you. অ্যান্ড ইয়া, মাত, মাত। আহান জিনিস আহান করলু দি। মানে, এরে আহান আমি খানি নিউট্রালাইজ করানির কা আমি জিনিস আহান করেসিলাম। ঔহান, যেহান গুয়াহাটির লেরিক লৌশিং যেহান অসিল। শিলচরে লেরিক লৌশিং যেহান অসিল, ঔহানাত যেতা মানে মানু আহেসিলা, ঔতা হাব্বি এইজ গ্রুপরতা আহেসিলা দি। আই থিঙ্ক ঔহান যেহান ওপেন মাইকস করেসিলাই ঔহান না? হাই। হ্যাঁ, ওপেন মাইকসর যেহান, লিটারেচার মানে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী লিটারেচার রিডিং, পোয়েট্রি, হিস্ট্রি, হাব্বি মানে। তে উহানাত আমি উহান চেষ্টা করেছিলাম কি হাব্বি এজ গ্রুপর মানু আহান বারো আইছিলা। আর মি উহান মানে যেবা দেখলু, আই থিংক মি উহান গুয়াহাটি, শিলং, ও তুমি শিলচরও, মানে এহান মানে ভিউয়ার্সরও মি মাতে দিং যে ওপেন মাইক এরে কনসেপ্ট এহান ইয়াংস্টার্সর মানে বহুত ফেভারিট। এহান বাহিরর মেট্রো সিটিজও এহান বহুত দেখিয়ার আর কি। এতা যেমন ইন্টিমেট গ্যাদারিং, যেপেই কত পোয়েটস, লিটারেচার, টপিক ওয়াইজ আইতারা, আয়া হদিয়া তানু উহানর গজে চর্চা করতারা আর কি। So I think that is a very good thing that you guys have started, because উহান যদি চলাচল থাইলে, উহানর ফিউচারহান তে কিহান, তুমি উহান কিহান প্ল্যান করেছো? ফিউচার প্ল্যান মধ্যে, মানে, তে আমি এভরি মান্থ করানি মনিয়ার। কি, ফর এক্সাম্পল, গুয়াহাটিত জানুয়ারিত করলাম, শিলচরে ফেব্রুয়ারিত করলাম, উসারে মার্চে বারোমুনি, বিক্রমপুর, উসারে করিয়া মানে এহান কন্টিনিউয়াস জিনিসআন হক করানি। তা বললে, ওপেন মাইক এহান এমাটিকো ফাইন্যান্সিয়াল বা ফান্ডিং লাগের জিনিসআন নাগো। কম্পারেবলি, আলদা ইভেন্টসর লগে যদি কম্পেয়ার করিয়ার। তে এহান করানি ইয়াকরের। তে আমার প্ল্যানহান তে উহান কিহান করে পারিক বুলিয়া। আচ্ছা, তুমি এসাদে যে প্রোগ্রাম কররে, তা কোনো পেতো ফান্ডিং কিতা পারাইতায়, or how do you manage that? এ দি, উহানর আমি মান্থলি ফান্ডিং আনো, মানে আমি উঠিয়ার। কি, মানে ভিতরে? যেগই, ভিতরে। ওকে। যেগই যতআন দে পারতারা। নাও দিলু কিত্তাও নি, দিলু কিত্তাও নি। তে উহানর কোনো ফর্মালিটি নেই মানে। ওকে। কি এত মানে দেনা লাগতো। ওকে। সো, এমনে তোমার আর মি রিসেন্টলি আরাক রিল দেখলু দা, তুমি কিতা প্রোগ্রাম আহান করানির প্ল্যান করেছো পাউরি ইমারঠার কোরর। হ্যাঁ। আই থিংক লাস্ট টাইম তুমি ট্রেডিশনাল কিতা প্রোগ্রাম আহান বারোমুনিত করেছিলাই পাউরি, রাইট? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর্ট অর ক্রাফটর আহান করেছিলাই পাউরি। না দি, উহান প্ল্যানে চলিয়া আহে তা। ওকে। কোনহান উহান, এক্সিবিশন আহান করেছিলাই যে লাস্ট ইয়ারে তুমি? না, না, উহানর আমি পার্টনার্স আছিলাম দা দি। মানে, ও, ওকে, ওকে, ওকে। BMTF, মানে, হ্যাঁ, তানুর অর্গানাইজেশন আছে, ট্রেড ফেয়ার। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তানুয়ে আমার লগে মানে, অ্যাজ অ্যাসোসিয়েট পার্টনার্স। ওকে। করেছিল তা। অ্যান্ড আর ফিউচার প্রজেক্টস কিতা আর ইমারঠার কোরে বা তুমি কিহান কিহান প্ল্যান করেছো? দি, ফিউচার প্রজেক্টস তে, ডকুমেন্টারিআন চলের, ডকুমেন্টারি সিরিজআন। তে, টপিকহান মানে আমি ল পারি। এগোরতা হিস্ট্রির ইন্টারেস্ট আছে, উগরাংতো হিস্ট্রির গজে আমি ডকুমেন্টারিআন করানি। আমার মানু, মানে, মানুরাংতো লিটারেচারর নলেজ আছে, তারাংতো লিটারেচারর গজে ইয়ারি করি, মানে, ডকুমেন্টারি করানি। ইয়ান কতোয়ান আমি করলাম এবাকা পেয়া। মুনিত করলাম, বারোমুনিত কারে? বারোমুনিত ইয়ো, সেনা খয়া, ইয়রে যে দৌ অইল কতদিন আগে, তার লগে ডকুমেন্টারিআন। তোর মানে ইয়োহান মানে কাপে কাপে আহেন ভয়েসগো, ইয়ো ওখানি সে সেইতে হেডফোন উহান। হেডফোন ছাড়া কুম তোর ইয়া যাচ্ছে। এ দি, সাউন্ডগো আহের তো? হ্যাঁ, আহের, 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 ঠিক আছে বাবা। এ দি, তে আমি ডকুমেন্টারিআন করেছিলাম। তে এবাকা হাই উহান শক্তি লাগিল, কতদিন আগে, মানে, হৌদিনে দৌ অইল উহান। আমি ইমারঠার একটু স্টোরি কিতা এটি দিয়েছিলাম। ওকে, ওকে। আচ্ছা, তো ডকুমেন্টারি আহান হইল, আর তাতে কিতা কিতা তোমার ফিউচার প্রজেক্টসে প্ল্যানিং আর কি? এদি ফিউচার আরাক ফিরাল ফেস্টিভ্যাল বুলিয়া আহান প্ল্যানে চলের। তে উহান আমি খালকরেছি কি, যেদিন জর্মগ জ্বালেইতারা, উদিন ফিরাল ফেস্টিভ্যালহান করানিরকা। পয়লা প্ল্যানহান আহিলতা কি নভেম্বর, ডিসেম্বরে করতাঙাই। কিন্তু, লাইক, নভেম্বর, ডিসেম্বরে মানে ওভার স্যাচুরেটেড অপরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইভেন্টসলো। আমিও নিজে ইনভলভ হইলাম। হায়, হায়। তোমার করিয়া মানে, আই থিংক তুমি বরাক, ইয়া, বরাক কার্নিভাল গেছিলে, ইয়া, বরি, রাইট? এদি উহানাত কমিউনিটি পার্টনার্স আছিলাম। হায়, হায়। তে উহান শিফট করিয়া জর্মগ জ্বালিয়ার দিন উহান আমি প্ল্যান করেছি। না, না, মিতে মানে তোমার মানে যেমন ফিরাল আহান মি হদিন সুদীপরেও মাতলুগো দ্যাট মি সো নিংলসো আই পাউরি ফিরাল হুকাং আকাং করে ইলিদা। And it was really cool আর কি। ওপে মি মানে নিংলসোরে রিচ আউট করলু হান্তে, তেই মাতলো বাগাতে বরাক কার্নিভালরকা মানে উহান হাবি ইয়া হদাসে হান্তে। Once the show is over, then তেই বারো হঙকরতই পাউরি। It was a brilliant idea আর কি। এদি, এদি, একদম, একদম। আর কি। এদি মিও আনলো ইয়াত থসুগো। হবা আছে জবর মানে। গাড়ি আনা, গাড়ি আনা, Exactly. দুয়ারহানাত থবা পারিয়ার, জবর হবা আছে। হান্তে, আই থিংক আমি অলমোস্ট মানে 5 মিনিটস আছে আমার, হান্তে লাস্টে যেমন বীরবল, আই নো দ্যাট তি তোর প্রজেক্টস, পার্সোনাল প্রজেক্ট আকতাও আছে, লাইক পোয়েট্রি নিংসা, সরালেল হিপ হপ, অ্যান্ড আপোকপাও আছে পাউরি, রাইট? You are also a part of আপোকপা। হান্তে, মি জাস্ট মানে তোর লাস্ট মানে মেসেজ আহান বালা and what are the projects you are involved in? উহান তি আকম মানে মাতারি। বিফোর উই র‍্যাপ আপ। এদি হায়, যেমন পোয়েট্রি নিংসা বুলিয়া প্রজেক্ট উহান করিয়া আসু। উহানে বাগা মানে ইমারঠারর ভিতরে আমি করিলাম। মানে বহুত প্রজেক্টস আছে এতা আমি ইমারঠার আমব্রেলাগর ভিতরে আমার প্রজেক্টস এতা করিয়ার। ইয়া। তে, পোয়েট্রি নিংসা উহানলো আমি, আমার যত পাবলিশড পোয়েট্রি আছে, উতার ডিজিটাল ব্লুপ্রিন্ট আহক করানি। বা ইভেন যেতা পাবলিশ নাউ করেছি, মোর লেংকা বা ফলোয়িং ফলোয়ার্স যেতা আছি, তানু হারি দিয়া বেটিতারা পোস্ট করে দিনিরকা। তে আমি উহান কন্টিনিউ করিয়া গিয়া আছি, পেজ উহানাত। তে আরাক সরালেল হিপ হপ উহান, মি বারো আমার ইমারঠার কোরর আর্টিস্ট আগয়, বিবেক বারো মিয়ে তিলয়া সরালেল হিপ হপ মানে ইনিশিয়েটিভ উহান করে এতা। উহান ইমারঠারর চাইল্ড ইনিশিয়েটিভ উহান। আন্ডারে। হ্যাঁ, আন্ডারে। তা প্রডিউসারগো, বারো মি উহানাত ভোকাল স্টুডিও। ওকে। তে, ওকে। এতে, আপোকপাস উহানাত আসু, উহান সেপারেট মানে আহান, টিম আহান, আপোকপাস উহান। তে আপোকপাস কিন্তু, উহানর মানে মেইনলি আর ইহান ইভেন্ট, মিউজিক, ভিডিও উসাদে থাং। আপোকপার মানে মেইনলি উহান। এদি মানে কালচারাল জিনিস করের, কিন্তু মানে যেটা মেইন জিনিসটা মানে মিউজিকে, মিউজিক, এন্টারটেইনমেন্টে, রাইট, নিয়াম আছে। কালচারাল জিনিসও করতারা, ইভেন্টসও করতারা। কিন্তু স্ট্রং পয়েন্টহান মিউজিক। ওকে, ওকে। হ্যাঁ, মি দেখলু এলাতে লাউতা বহুত হবা আছে। এক স্ক্রিল গা হিউ তোমার মানে ইমারঠার কোরে না, ইটস এ ডিফারেন্ট, তানু ডিফারেন্ট। এদি, মানে, স্ক্রিলও আছে, স্ক্রিল, আয়ুষ্মান, ডগি মানে ইমারঠারে আছি। ওকে, ওকে, ওকে। তে, যেসাদে মি সারে ইমার ঠার বারো আপোকপাস দোহানিত আছু, তানু আপোকপাস বারো ইমার ঠার দোহানিত আছি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তো উহান তোমার টিমহান বহুত স্ট্রং অসে আর কি, it's so nice to see the, you know, strong group coming and with different individuality, আর কি। আর মি রিসেন্টলি, আই থিংক, কাঙর টি-শার্ট উতাও মি বহুত মানে হবা পেইলু আর কি, দ্যাট আইডিয়া। And so you guys are constantly, মানে তুমি কিতা কিতালো যেমন আহরাই আর কি। You always bring something new, fresh, উহান মানে দেহিয়া জবর হবা লাগের আর কি। সো, হ্যাঁ। দি, এহানর, যেহান টি-শার্টহানর গজে মাতলে, উহান পাহুরলু মানে মাতানি। উহানউ আমি প্রজেক্ট আহান করিয়ার, লুরি বুলিয়া, লুরি মার্চ বুলিয়া প্রজেক্ট আহান করেছি। Right, right, right. তে, ঔ প্রজেক্ট উহানাত মানে এবাকা কিহানর যেতা মার্চর জিনিস আছে, টি-শার্ট অক, উতা ইমার ঠারে পোস্ট করলে উতা মানে মাঙয়া যারগা। উহানে ইমার ঠার কোরর আন্ডারে মানে উহানর কা আমি সেপারেট পেজ আহান খুলেছি। তে উহানাত হুদ্দা ব্যাজ, যেতা আমি এরে বরাক কার্নিভেলে আমি দহিলাং। বেলি রাজার যে কিচেইন হঙকরেছিলাং, বা লেহাও ফুলগর ফ্রিজ ম্যাগনেট, লংচাকর ফ্রিজ ম্যাগনেট, তে উসাদে মানে আরাকউ যেতা রিলেটেবল। রাইট, রাইট। উসাদে জিনিস সব করেছি। মার্চেন্ডাইজ মানে করে করে আর কি। মার্চেন্ডাইজ করে করে। রাইট, উহান, রাইট। গ্রেট আইডিয়া। উহান পুরা মার্চেন্ডাইজ উইং, লুরি। ভেরি নাইস। আচ্ছা, মি মানে, মোরে দেহুইস তা, মি আকখুরুম মানে চেইতু আর কি। If it is interesting, I will buy also. যদি তুমি অনলাইন মানে করো, দিয়া পেঠেইলে মোরে দিয়া পেঠেইস উহান, ঠিক আছে? শিওর। সো লাস্ট মানে, it's already time is up and thank you so much, Birbal. তোর খানি সময় নিকালিয়া আহানার কা। And I know that Imarthar Core is really doing great work. মানে দেহিয়া নুঙেই লাগের and everybody is talking about you, they know you. এন্ড আগেও করিয়া যেই, and I really want, সুমনরেও মি আকখুরুম মানে মনাউরি, এন্ড শি, তেই, তিনোরেও মি মানে, দ্য রিলস দ্যাট মানে তে জেনারেশনহান দিয়া যেমন ভিডিওস হঙকরিরি উতা মি জবর মানে নুঙেই লাগের হুনতে আর কি। So you got the right মানে নার্ভ, হারপেইলে তা। So all the best and হাব্বি টিমহানরে মোর তরফেত্ত, বি মাই গেস্টর তরফেত্ত নিয়ামপারা উইশেস দ্যাট তুমি আরাকউ হবা কাম করিয়া যেইগা। এন্ড হাব্বি ভিউয়ার্সরে মাতুরি, তানুর হাবি পেজেস উতা ফলো করিও and please share this video also because we need to share all these videos to reach তানুর ভয়েস উগো আরাকউ রিচ অক মাতিয়া, স্পেশালি মি এপেই আনুরি ট্যালেন্টস উতা, তানুর জার্নি উহান আমি শেয়ার করিক আর কি। At least we can do that, right? So that is the only intent of Be My Guest, কি যেমন we want to have their stories heard and, you know, just share it. So thank you so much. এদি, এদি, নিয়ামপারা থাকাত দি, বারো ডাকানির কা, বারো হবা লাগিল। হ্যাঁ, থাকাত দি, য়ারিপরি দিয়া হবা লাগিল। হ্যাঁ। আরাক আকদিন দি বয়া মানে পার্সোনালি অইলেও নিয়াম পাই। Yeah, yeah, definitely, definitely, we'll do that. আইলে দেহা অইতই শিলচরে। এদি। ঠিক আছে। ওকে, গুড নাইট, বীরবল। গুড night. হ্যাঁ, বাই।